Blaq simu kwara, kuzing ga Yaway Mawring. Ima lalu su? Mawring Tawsa. 聽歌學族語, knan ga Yaway Mawring, pongay ta cikay ki. Aw, ima lalu yaba su? Tawsa Nawi. 你要講整句的。 Tawsa Nawi yaba mu, kaba mu. Aw. Ima lalu yaya su? Sawnun Tuyaw. Aw, Sawnun Tuyaw ga yaya su ga. Aw. 我有寫一首歌叫《Ima Lalu Su》，我唱給你聽哈。 Mnkis la, ini baqi ku la, iyaw la. 人老了，什麼都不知道了。 人老了，什麼都不知道了。再講一次。 Mnkis Tayal la, nanu la ini baqi la, zngyan kwara la. 不會啊，我看你的頭腦很好。Pkwasa ku cikay ki. Ima lalu su, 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 ima lalu su. Blaq pongan ga? Kosi nanu yasa kiya klisi, ima lalu su, ima lalu su, lalu maku ga Tawsa Mawring. Aw, blaq pongan. 我們下次再見。Sgagay ta la. Knahun saku Byurit. Qalang maku ga knahun saku Byurit. 蠻不錯的呢。Ima lalu su.